Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar ziyán news iriya, tóile foila cúrur mazé Bormar bútore U N or zibá niki special envoy aiccé, Kuzli aiccé, tóile U N or secretary general or special manúic, tóile Nilam Hajar zibá aiccé, ibá Min Aung Hlaing loi dol ói baade, Min Aung Hlaing ore de asé ze demand ókkol goijjé, tóile iín secretary general or hotá. Tóile yíanor mazé duniyaiye tará ekkán honó negotiation solution aní faribó né honó endilla sinta gorér. Tóile yíanor mazé Min Aung Hlaing e de asé Nilam Hajar or hotár uore kessú ekmot óiye hoór. Tóile ekmot óiye de U N or Kuzli e de asé Bormar terrorist Min Aung Hlaing ore hoiyé de ki buli hoilé, ar honó maincóre bekanuni fáñci no dibolla mana goijjé, yíanor mazé Borma razi óiye hoór. Tóile ar de asé yar baade zedún siyasoti hodi ókkol asé, iínore eri dibolla hoiyé. Tóile yíanor mazé yó Min Aung Hlaing e de asé razi óiye hoór. United Nation or de asé zibá secretary general asé, ibár spokesperson e tóile íte de asé press conference or mazé briefing gorér de, ére hoór de ki buli hoilé, special envoy for Myanmar, tóile English civilian, tóile ki hoiyé, U N Antonio Guterres spokesperson said special envoy Nilam Hajar had good discussion with Myanmar army chief Min Aung Hlaing. Tóile U N or spokesperson e hoór de ki buli hoilé, Nilam Hajar loiyóre, tóile Bormar military Min Aung Hlaing loiyóre hotá beci bála discussion óiye. Spokesperson aids mani te aid goijjé hoór de, U N will wait to see if demand like stopping. Tóile U N e de asé saibo, ítara maincóre fáñci diya bon goré né, free political prisoners will be carry out, tarare eri de né, yíano U N e saibo, en hoiyé. Tóile Bormar mazé e de asé Nilam Hajar ore ezazot donor mazé goli bolla, yíanor mazé Min Aung Hlaing or kessú de asé mani asé. Tóile senior general Min Aung Hlaing e íte uggwá de asé international criminal ónor baade yó, tóile the only international actor he deserve to meet are the prosecutor from the International Criminal Court. Tóile ehón Min Aung Hlaing ore biccác goríbar wokto nái, Human Right Watch e hoór de. 45 right of the Human Right Watch e hoór de ki Min Aung Hlaing ore ehón biccác goríbar nái. Ítare ehón goríbar asé de biccác nái tar uore. Tare International Criminal Court or prosecutor, chief prosecutor diyóre tare warrant nelon, yían asé de. Tóile íte zedún hoibo iínor honó de asé values nái, yían hoiyé. Tóile íte ASEAN or de asé endilla bout hotá ókkol ore de asé goríbo hoiyóre honó ekkán no goré. Tóile special envoy re de asé demand ore government loiyóre hámaka e de asé goríbo en hoi, kintu yían ói no faré. Héndilla iín de asé honó halotor mazé yíanore biccác gora no za en hoiyóre Metro Summit e de asé yíanore leikké. Yar baade zaiyóre añí arekkán news ore clear gorí onorare. Tóile military general Bormar Min Aung Hlaing e de asé ehón counter terrorism or uore tóile zibá niki P D F asé, National Unity Government or under e, duniyaiye tarare accept goijjé, Bormaye tarare terrorist hoó. Counter terrorism de asé operation solaibolla buli te de asé toiyari óiye en hoór. Tóile Min Aung Hlaing e hoór de ki, de asé ítara hoór de ki buli hoilé, hoór de P D F gorér de ítara hoór de, Min Aung Hlaing e hoór de ya, the junta chief reveals his plan for counter attack against resistance force after the announcing the regime. Tóile ítarare terrorist buli hoiyóre tarare counter terrorism or de asé kanun loiyóre hámla goríbolla buli ze kucíc goré. Tóile yíanor mazé kiyólla íte hoór de aró ki buli hoilé, hoór de P D F or torfóttu 7240 hobar attack óiye using mine or de bomb, 7240 hobar attack goijjé, mine or de ar de asé bomb blast, mine or de bomb blast in 7246 bar attack goijjé Bormar bútore P D F e. Tóile 6567 bar gun or de knife attack óiye, gun attack mane átiyar loiyóre mukabela óiye. Tóile endilla 1094 bar attack óiye, set Min Aung Hlaing in the addressing Sagaing regions. So more than 4000 bar attack óiye folo, Sagaing Deng or maze, Sagaing or maze. Hoó de 4000 bar attack óiye Sagaing Deng ot. Yangon or maze attack goijje de, Yangon Mandalay or maze 2000 bar attack óiye. Tóile Mogwai or maze 1000 bar attack goijje. Tóile Min Aung Hlaing e de asé, yián or maze gussa gorí ore de asé, decitto ókkolore de asé tara kam voters list, ar de asé ahead of the plan election next year. Aidde bosór hoó de añárattú election gora foribo, tara engori hoó de counter terrorism endilla gorí tara de asé fight gorer. Tóile 7246 bar mine ot de bomb blast goijje Bormar bútore. Tóile gun fight 6567 bar. Tóile ere bútore Sagaing region or maze de asé, Sagaing or maze de asé 4000 bar attack óiye. Tóile 2000 de asé attack Mandalay de Yangon ot óiye. Tóile Mogwai or maze 1000 tún ar beci óiye. Tóile endilla attack ókkol ónor zoriya. Tóile five immigration and population junta office were reportedly killed in the Yin Township hoó de Mon State or maze. Tóile Mon State or maze immigration lawaga office or maze hámela gorí ore endilla fañscán foijjonto officer mari félaiye. Tóile endilla dhoóñr dhoóñr de asé hámela ókkol goijje PDF e. Tóile iín or zoriya tarare de asé terrorist hoibolla duniyair muúntu Min Aung Hlaing e kucíc gorer, lekin PDF hoó de tara terrorist ói no fare, tara decór right of self determination gorí de tolla buli. Tóile Bormar Min Aung Hlaing group or uggwá minister e hoó de ki buli hoile, Kachin State ot hoó de tarare zedún hoó de Bormar PDF átiyar farim beggún hoó de Kachin ókkolottu kiner de. Tarare tiañ dhala dhala der, itarattu kiner de. Hoó de Kachin State or hoó de tarare zodi uottu bomb mari mari furai dile hoó de, átiyar or gudong, átiyar banar de factory ókkol hoó de beggún Kachin ot. Iínoré hótom gora foribo hoiyóre uggwá Min Aung Hlaing group or minister ye de asé hotá yián hoiye. Tóile Borma ye saádde ki buli hoile, tara one by one systematically tara de asé Rohingya kó e Bormar decitto ókkolore military Min Aung Hlaing group e tara de asé hótom goríbolla endilla uggwá plan gorédde. Lekin hono halotor maze yiánoré de asé, e de asé kamiyabi no óibo, PDF hoó de tara kamiyabi óibo. Tóile more than 350000 people in Karaing state have been displaced post coup. So the Karaing state or maze sáre tin lak ottún aró beci manúic gór bari sára ói giyé goi. Tóile between Myanmar military and regime and resistance force in the area controlled by the Karaing National Union and according to the press statement from the KNU centrals. Tóile tara 350000 tún ar beci Kaying Pin or maze manúic gór bari sára ói giyé goi. Tóile endilla Bormar maze PDF ókkole tara de asé kucíc gorí ore tara dinottu dine public or safety or de security guaranteed goríbolla buli. Tóile furafuri kucíc gorí zar tarar torfottu Doctor Zima Aung de ar Human Rights Minister Aung Myo Min. Zima Aung e de asé aijja press conference or maze hoó de ki buli hoile, hoó de Bormar military re tuáñra hono halotor maze tuáñra accept gorí no fariba. Itarar Bormar decitto ókkolore murder gorer, iba UN buli hoó, iba ze hono ki, itarar uore tuáñra believe gorí no fariba. Tara óilde Bormar decitto ókkolore murder gorer, nizor public ore murder gorer, etolla añára to átiyar tula foijje. Añára de asé furafuri sói democracy Bormat firai aniyum, public government añára restore gorí aniyum. Tóile añára international support or de ar UN or support loiyore furafuri Bormare de asé democracy, federal union democracy maze anibolla añára ham gorí zar. Ar PDF ar Bormar decitto ókkole añárare furafuri modot gorer. Endilla fura duniyaittú añárare modot gorí oi zon sar, añárare accept goron, añárare recognition goron zorur den hoiyore hoiye. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.